Cia. Cia, Jack. Eh, cepat, awas, awas. Air minum sudah ada trek-trek. Cia, Jack. Ya, boleh, boleh. Stop, stop, stop. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea, apa kabar, Utu? Ada sehat-sehat. Apa kabar semua pendengar setia RRI Manado? Pasti sehat-sehat. Pasti samua. Samua sehat. Samua aman-aman, nyaman-nyaman, damai-damai. Betul. Bahagia-bahagia. Pagi-pagi harus bahagia, senang-senang. Senang. Apa kabar yang badengar di radio kacil, radio basar? Di RRI Digital, di TikTok, TikTok, di YouTube. FB, di YouTube. Toh? Iya. Bahagia, senang-senang, itu aja kok repot, toh? Samua cuma kwa torang mo beking sandiri kwa itu. Iyo toh. Tergantung. Tergantung torang sandiri yang mo suka bahagia atau nda. Nyanda. Emangnya gue pikirin. Ah, biar lei Lu aja gue lempar. Singkiran. Eh, pagi-pagi tatawa dulu, toh? Betul. Pagi-pagi bahagia. Jangan ngoni iko deng ni cuaca. Tanintau pa ngoni pe cuaca saat ini, mar cuaca pa torang di sini mendung, kasiang. Sadiki somu-somu. Jangan ni cuaca ini mo beking malas pa ngoni. Iya. Jangan. Betul. Jadi biar cuaca somu-somu. Harus semangat. Musti semangat. Semangat pagi-pagi, so bangun, so berdoa, toh, so baca firman, so serahkan pa Tuhan. Tuhan, kita pe pekerjaan, kegiatan apapun yang kita lakukan hari ini, ta serahkan pa Tuhan. Ya sudah. Sudah. Nyanda usah mengeluh, nda usah mo khawatir, nda usah mo takut, nda usah cemas. Iyo, kurang mo lia no mei itu ada beking apa di atas meja. Kopi atau nasi goreng, Iyo, mana-mana jo. atau tinutuan. Sadia apa, mana-mana, nusah marah-marah. Dong bilang suami yang baik itu, dia suami yang tidak pernah menilai-nilai masakan apapun yang maitua sadia. Betul. Jadi biar dia bagarang, dia tawar, dia nda enak, dia bilang, "Aduh, mah, enak skali. Tapi kalo boleh, depe garam depe garam se kurang sadiki." Bagitu kwa. Deng kalo boleh, tambah sadiki garam. Tapi ini so enak. Itu suami yang baik. Tapi kalo suami yang tidak baik, biar enak. Aduh, kiapa kwa dia model bagitu? Pe bagarang skali. Aduh, Kiapa? pe pait skali ni kopi. Ngana so suka mo kaweng ulang, so. Kong pe bagarang skali. Aduh, pe pait skali ni kopi. Aduh, kiapa ngana bagitu? Cari-cari hal. Cari hal pagi-pagi. Cari-cari hal. Ya, no. Bagitu le istri. Kalo istri yang baik itu, suami mo bilang bagini, "Oh iya, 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 Pa, iya sayang. Tunggu ya, tunggu kita mo bekeng dulu." Oke, tapi kok ini sebenarnya nyanda ada gula ni hari. Ya. Kita belum pi beli. Bagaimana jo kopi pait? Iya. Kok ambe deng baku sedu. Iya. Nyanda usah. Oh, nyanda ada bagini. Aduh, selalu kan bagitu. Paling kalau paitua kata apa, biar jo pait, yang penting ngana manis terus. Yang penting ngana manis terus di muka pa kita. Yang pagi-pagi le so ba feto. Iyo. Dorang bilang so diawali dengan feto. Betul kemarin. Kita dulu dang tu seorang Tin. Iya, iya, iya. Pang ba feto, pang mara, nimbole tasala. Kong siksa skali tu hidop no, tu perasaan, tu pikiran kacau skali no. Kalau ngana kata kurang dapa inga-inga kok tu ba feto. Mar saya kadang tu tahu dang mo tahu penguasaan diri, dang tahu ciptakan tu suasana nyaman, suasana enak. Kalau boleh nak marah, nak marah. Ih, ternyata enak skali kote. Iyo, betul kan ada bilang, Tin. Itu kurang dari torang menguasai torang pe diri. Iyo, penguasaan diri. Iyo, jangan kote tu amarah yang menguasai Apa dang? Iyo tu. Kong iblis suka skali, iblis mau bilang, Apa? "Goda pa dia." Serta dia marah, iblis bilang, "Berhasil." Iyo. Hore. Iyo, gitu. Tin, dia iblis ke belakang kanan, apa, malaikat sebelah kiri. Tin, ngana, aduh, tugas sana, dengan pegang, kong ngana lempar pa dia. Aduh. Tin, Tin marah, Tin. Iya, marah. Ada. Kadang tu kata hati ja berbicara begini. Marah pa dia, marah. Tapi lebih kuat begini. "Jangan, jangan." Begitu. Iya. Musti marah pa dia. Kalau torang ja sadar, ada tu bagitu. Jadi kita selalu ja begini, "Aduh, Tuhan, Roh Kudus kase inga pa kita. Kalau kita so salah, kasi, kase inga." Jadi ada ja dapa se inga. Jangan, jangan. Kadang kok torang ja malawan torang pe kehendak. Iya. Toh? Karena torang pe terlalu keras. Terlalu kekerasan hati. Aduh, itu selalu ja beking tu torang jadi marah. Nyanda ada guna samua ternyata kita, ternyata kita belajar-belajar kita, ternyata samua itu nyanda ada guna jo, no. Mar kadang-kadang lentor ke Utu pe pengalaman, kadang-kadang kalau mo tidor, kong so bilang, "Aduh, besok, aduh, ada ngana punya." Ya, semua sudah terbawa itu. Semua terbawa. Serta Nanti ngana lia beso. Iya, beso. Aduh. Nanti torang dua baku dapa, ya. Bangun. So punya, iya, toh. Rencana, ya, tidak baik. No, Tin, serta tidur mimpi jahat. Mar untuk tadi malam kita ada tidur enak sekali. Kiapa sto? Ujang kuat. Kiapa? Kiapa? Ih, coba lengkali ujang. Selama kita tidur baru ini, kita tidur sama deng jarum jam. Iya, iya. Nentau diri dong dia bilang. Taputar. So nak di bantal. Iya, iya. Kong so nyanda tere bagini, so miring. Kong kita ba haga bagini, tabangun. Kiapa kita so model bagini? Sama deng jarum jam, ta da tidur. Taputar. Ternyata enak sekali ta da tidur tadi malam. Bae jo nyanda rupa ikan mas woku. Kiapa? Ada tabungkus dari selimut. Iyo. Aduh, enak sekali komentar. Ih, kiapa kita, kita kan pe tidur paling rapi sekali, kita kalau nak kanan, kiri. Ih, so tamiring. Berarti ngana pe pikiran free. Nyanda ada pikiran macam-macam. Pikiran fresh, toh? Fresh, nyanda pikir macam-macam. Iyo, coba ngana banyak pikiran, sedang tatidur ngana manyanda. Dalam mau tatidur. Malah basuar ngana. Kurang pikir-pikir, aduh, bagaimana ini besok? Besok. Aduh, bagaimana, bagaimana, bagaimana terus. Karena selalu orang ja bilang, sapa ndak ada masalah? Iya, samua ada. Sapa yang ndak ada pergumulan? Samua ada. Iya. Kalau so nimau ada masalah, kalau so nimau ada pergumulan, pergilah ke rumah Bapa. Iya toh? Kalau mau hidup di dunia ada masalah. Ada. Samua masalah. Abis ini ada satu, abis ini ada satu. Iya. Selalu begitu. Kong kalau torang mo iko akang tong pe masalah, samua stres katu, polo-polo stres, kasiang. So itu kan, Ka, selalu torang ini kalau baku dapa deng Baober, selalu torang ajak masyarakat jangan selalu kok terlalu banyak berpikir. Berpikir, iya, terlalu, toh? Pikir-pikir tentang tu masalah. Pokoknya torang ja selalu ja bapikir, bukan cuma torang ada masalah, dorang juga ada masalah. Tapi torang pe masalah berbeda-beda, nya sama, toh? Ada. Dan torang saling baku kasih kuat. Iya. Kadang-kadang ada orang bilang jangan selalu menatap ke atas. Iya, ke bawah terus. Ke bawah. Jadi masih ada orang yang lebih susah dari torang, tapi kelihatan dorang susah tapi senang-senang juga. Mar jangan selalu ko ma ngana mangada ke bawah. Kage sudah batu di muka nga so mo tengok. Sena, ni kita tawa. Iya. Jangan selalu mangada ke bawah, Sena. Jang kaca lei ngana so mo toki. Jadi pagi-pagi Sena so bilang ada obat, ada. Kita kok sama deng dokter. Jadi katu torang apa di suasana, selalu torang di Baober ja bilang, di bangun pagi itu Ciptakan tu suasana nyaman. Nyaman, aman-aman, bahagia, di dalam torang pe hati, damai. Dulu, torang pe pikiran, dari tong pe diri sandiri, baru torang ke keluarga. Betul. Di sekitar kita. Samua katu musti bagitu. Organisasi terkecil itu adalah di keluarga. Iyo, keluarga. Jadi kita kadang ada mau marah. Kadang rupa kamarin tu, jujur. Aduh, Juan mungkin. Kadang kita, apa, Juan? Nak jadi marah, dong. Iya. Juan, kiapa so ngana sampe bagini bagitu dah. Iyo. Jadi nyanda dang mo sampe mo veto-veto, apalagi dorang so sadiki so remaja. Kong torang mo marah-marah. Ngana kuasai ngana pe hati, iyo. Iyo, toh? Penguasaan diri. Iyo, penguasaan diri. Jadi ngana kuasai itu. Pagi-pagi torang musti ajak bagitu, ada yang bagini, betul kote no. Ah, coba kong ngoni praktek sama deng Tinde, Utu ja bilang. Nyanda usah ciptakan tu kacau-kacau tu, nyanda Nyanda war-war. Serta pagi-pagi marah-marah, so banting apa sama, serta ngana sadar kamari, aduh manyasal jo ka. Iyo. Iyo toh, serta aman kamari tu pikiran. Iyo toh, bilang, aduh manyasal jo ka, aduh kasiang dia, napa dia cuma badiang kada ba veto-veto. Dia bilang, Tin, kita do nak pernah lia ngana susah. Ngana pernah lia, Utu, kita susah? Nyanda, tak mengeluh, nyanda pernah. Ngana pernah dengar? Mar ngana nentau sebenarnya ada semua itu pa kita. Iya, cuma semua kata Tadi mau bacarita pa orang, tadi mau se tunjung pa, tapi anak-anak, tadi mau se tunjung pa orang. Biar jo kita pigi di kamar kita berdoa, Tuhan kasih kuat pa kita. Iya. Cuma itu jo. So, Tuhan kasih kuat, ta mo jalani ini, se kasih kuat. Cuma itu kita. Aduh, mar kadang-kadang jo sekarang kalau orang... Apa? Sudah masalah, Facebook de pe jalan keluar. Aduh. Dorang status. Iya, toh? Status, curhat lagi. Di Facebook. Kong dia berdoa lei di Facebook. Iya. Tuhan, semoga kita pe masalah ini cepat terselesai. Iya. Ya, toh? Aduh, aduh, apa, guys, napa ujang keras jam 12 mar mata tidak terpejam. Ih. Bagaimana kok ngana nimau tutup tu mata, ngana buka-buka terus? Ngana buka-buka terus, ngana lia gimana HP, ngana mau tatidur? Bagaimana ngana mau tuh. Tatidur? Se mati tu HP kong tidor. Aduh, nggak, serta ngana bagitu. Banyak skali tu jadi dokter-dokter ahli. Iya. Di mana dang tu alamat? Iya, iya tuh. Boleh do kase kamari tu nomor WA. Oke. Yo. Selamat pagi semua. Pagi. Semua aman-aman. Yang penting torang bikin tu suasana yang nyaman. Suasana yang nyaman, pagi-pagi toh. Ceria. Kong torang mo... Bahagia. Salam juga toh, yang badengar di rumah. Di rumah tangga maupun nyanda rumah tangga. Di rumah kopi. Rumah makan. Di rumah sakit, cepat sembuh yang sakit. Jangan lupa minum obat, ne. Yang bajaga, jaga kesehatan. Iya. Apalah juga buat yang ada di rumah tahanan. Iyo, semua-semua di rumah-rumah tahanan, pokoknya jalani jo toh, bersyukur karena semua yang terjadi, yang sakit, di rumah tahanan, semua yang terjadi ada rencana Tuhan for torang. Amin, betul. Untuk torang lebih baik, untuk torang tahu bagaimana musti seperti apa, toh. Betul sekali. Dan torang jangan saling menghakimi, kasiang, toh? Torang pe boleh. Pemerintah juga, Tin. Iyo, torang pe apa dulu, lansia, Utu, ngana jaga lewat-lewat tangga no. Ka dia lekong baring domba feto. Lansia. Oma opa, apa kabar? Tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Iyo, deng tong pe ade-ade semua. Torang pe sudara-sudara disabilitas. Disabilitas, selamat pagi. Semua. Baru torang pe pemerintah dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden, selamat pagi bersama keluarga. Diberkati, diberikan sehat kuat. Amin. Diberikan hikmat, diberikan kebijaksanaan untuk menjalankan tugas, ya, toh? Betul. Deng pe pembantu-pembantu Kabinet Merah Putih, para tuang menteri, anggota dewan, DPR, MPR maupun DPD. Semua pokoknya. Semua. Jangan lupa torang pe pemerintah yang ada di daerah. Daerah. Di daerah provinsi, gubernur, wakil gubernur, semoga sehat-sehat, diberkati terus toh. Ya, khususnya bupati katu yang ada di Sulawesi Utara. Bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota. Sampe di kecamatan, di kelurahan, semoga ada sehat-sehat. Sampe katu di lingkungan deng di dusun-dusun. Semua. Selamat pagi semua. Lantaran dorang ujung tombak, dorang bilang. Betul. Dorang yang tahu tu masyarakat. Masyarakat. Dorang lebe tahu tu masyarakat pe kehidupan. Karena dorang kena langsung, toh. Iya, dorang Dorang yang langsung-langsung. Torang mau salam, jangan lupa, Utu, torang pe TNI Polri. TNI Polri, siap. Nah, TNI Angkatan Darat, Laut, Udara dan Kepolisian. Nah, apa kabar? Iya, nah. Yang ada di pos jaga, yang baru abis piket, yang mungkin lagi siap-siap untuk berangkat untuk bertugas. Selamat pagi, semoga sukses di hari ini. Torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, nelayan, petani, guru, pedagang, dokter, sopir, nurse, kusir bendi, samua-samua. Semua pokoknya. Yang ada di bentor juga, toh? Sopir-sopir bentor. Sopir-sopir online juga. Pokoknya samua-samua. Yang sementara di jalan, Utu, di jalan, badengar di oto, hati-hati di jalan. Hati-hati di jalan. Di ngana tujuan ke mana, ke kantor ataupun ke mana, semoga tiba dengan selamat. Yang badengar di pasar-pasar, Utu, yang badengar juga di terminal-terminal. Iya, di kobong-kobong juga. Di perahu, di kapal, di rompon, rakit, pokoknya samua-samua. Di bengkel-bengkel. Pagi. Iya, di SPBU, SPBU. Di, selamat pagi. Kantin-kantin pembangunan. Selamat pagi, selamat pagi. Di kantin so tersedia. Ya. Ikang garang sous kong santang. Deng sayor daong ubi. Iya, ada dah, aduh, memang. Memang kok. Pagi-pagi le kau sudah dengar begitu. Nyanda usah jo ngoni mau beli ikang deng sayor, beli jo di kantin. Biasa Pesan jo begitu, lebe dulu. Jangan, kalau terlambat. Dariki. Terlambat salah sandiri. Salah sandiri. Betul itu. Utu, ngana ada bajalang kamari, bagaimana? Aduh, Tin. Nggak tuh doh, ngana bilang tu lalu dang, oh, kan tapi ana tadi bilang bagaimana, Mam? Ada yang tu dorang kata di Tinoor, Iya, longsor. Mo turung kata ada longsor, mo nae kata Ada longsor. Oh, iyo. Tadi Utu turun kamari banyak sekali tu longsor, Tin. Iyo, ujang kok dapat tako no tadi malam. Kalau tadi malam. Aduh. Hati-hati di jalan, Kak Turin. Memang tu daerah dari apa itu dong bilang Kinilow, kong Kinilow kamari. Aduh, Tin, banyak sekali Ada dong. Longsor-longsor, Longsor, dang. Longsor. Memang tu hari dong so mulai ja angka to. Mar rupa longsor rupa kalamaring ini baru kuat. Iyo. Jadi musti hati-hati. Jadi hati-hati di jalan, apalagi menggunakan kendaraan bermotor toh. Iya. Jadi karena ada ini jalan licin. Licin. Kong memang tu musti lantaran tu longsor lengkali ja batutu setengah jalan. Iyo, kong tu aer so memang so turung ka jalang. Apa dang? Jadi le tu aer ku bage di longsor so pece tu jalang, jalang licin, so musti hati-hati. Banyak, banyak tempat-tempat yang banjir juga. Banjir. Kamarin no. Aduh, aduh, Utu lewat kamari jadi di Tondano, di depe Boulevard Tondano, aduh, tu aer nae. Jadi pelang-pelang. Utu so pelang asi tu motor da feto. Torang tadi malam kan ada undangan resepsi pernikahan di M Icon di Wanea dang. Iya, iya. Kurang kage MC bilang, yang punya kendaraan yang ada parkir di dekat itu, tolong dipindah, kasih keluar, dari apa, air so mulai naik. Kan itu kan di pinggir kuala to, tu gedung itu to. Iyo. Air dapat tako depe apa? Dapat tako depe ujang le ko, dapat tako. Dari no. Sumba malam sampai malam. Mar memang dapat tako. Malam. Wah, ujang di Tondano, Tin. Tu tinggal setiap kote tanggal 1 Mei, kalau dia ujang, dorang bilang kata ujang obat. Masa le? Iyo, aduh, Utu le baru. Karena? Baru dorang bilang tu anak-anak dorang suruh mandi dari sore sampai malam. Oh, iyo. Ada yang orang bacuci, ada yang pake gayung dang kong bafalo-falo, anak kong so ba basabong, Utu bilang, "Ih, kiapa yang ngoni kase apa?" Ini tu kalau tanggal setiap kata tanggal 1 Mei di kampung dang, Tin. Pa Utu pe kampung sana di itu Ulawan. Kalau ujang obat dang, ujang itu. Obat kata tu tanggal 1 Mei. Jadi tu anak-anak deh rame sekali, Tin, di jalan. Bukan mitos itu. Ah, nenek kurang tahu le no, mar kenyataannya memang banyak sekali tu anak ba mandi-mandi no. Oh, begitu. Dorang dang memang pergunakan tu anak tu sampai malam. Tu dong bilang, "Eh, masih tetap mandi. Tetap mandi. Utu bilang, "Eh, kase apa jo?" Dapat saki dorang. Ah, itu ujang obat kata dong bilang. Obat. Obat kata, mar ya itu kata dorang pe budaya sto atau dorang pe, ya boleh bilang budaya. Budaya no. Eh, mar torang katu mau bilang, Utu, selamat Hari Buruh katu. Kamari Hari Buruh katu. Kalamari, May Day, tanggal 1. May Day, merayakan hari besar yang pokoknya sangat, Seluruh dunia, iyo, ini. Seluruh dunia itu merayakan ini Hari Buruh. Internasional. Iyo, Utu dengar di radio kalamaring Presiden da ada hadir di Monas. Iyo, ada. Di ribuan buruh. Dan di Sulawesi Utara juga ada beking. Setiap-tiap daerah juga ada beking. Jadi banyak selamat di torang pe buruh yang so merayakan dorang pe hari buruh kalamaring. Kalau di Sulawesi Utara kemarin, apa, Wakil Gubernur Sulawesi, Pak Victor Mailangkay, Mailangkay. Bersama jajaran Forkopimda, dorang, apa, ada hadir kata untuk sejarah di Sulawesi Utara. Udah bikin sejarah, Bang. 1.000 500 buruh. Itu banyak sekali. Ada memadati kantor wali kota Manado. Depe pusat kegiatan itu. Oh, jadi dorang ada beking di sana. Iya. Jadi memang katu banyak juga tuntutan-tuntutan dorang. Banyak. Untuk, biasa toh itu. Iya, dorang biasanya Tapi aman-aman, aman-aman, tenang-tenang, toh. Nyanda ada riak-riak. Nggak ada. Biasa kan ada demo sini, demo Nggak ada. sana. Ada tu kerusakan. Mar sekarang dorang bilang aksi damai. Aksi damai. Jadi memang katu bagitunya bagus. Jadi yang penting dong pe tuntutan tetap diperhatikan. Iya. Jadi ada biasa berapa katu, duit. Setiap hari buruh kan ada saja toh dorang meminta, iya, "Oh, musti begini, begini." Supaya katu dorang kan diperhatikan katu, iya. Misalnya dorang pe gaji, Gaji. Dinaikkan atau apa, atau bagaimana, pokoknya macam-macam. Kong ada program presiden, no? Iya. Pokoknya tara lia presiden da buka presiden pe kameja, kameja, kong dia lempar. Lempar. Utu bilang itu berani Utu dapa. Utu isi di kas kaca, kong kase gantong. Kong Utu bilang ni Prabowo Subianto, iya, Presiden Republik ini. Aduh, dia pe kenang-kenangan. Jangan cuci, biar dia basuar-suar. Iyo tu, presiden pe suar ini. Bukan orang lain, iyo tu. Tapi torang pe topik hari ini, Utu, iya, karena hari ini juga selamat Hari Pendidikan Nasional. Oh, iyo, kote. Tanggal 2 Mei ini adalah Hari Pendidikan Nasional. Pantas Utu tadi dari Tondano, Utu bilang, "Ih, Pakai-pakai Korpri kiapa ini itu, banyak orang pakai Korpri?" Dorang mo upacara. Itu guru-guru, guru, pendidik-pendidik. Murid-murid, Murid-murid. Jadi ini Hardiknas tahun 2025 ini, iya, depe tema partisipasi semesta, wujudkan pendidikan bermutu untuk semua. Depe tema nasional itu kan, Tema nasional itu. Jadi memang katu dorang da beking ini Hari Pendidikan Nasional. Ini gara-gara depe Ki Hajar Dewantara, iya, ada depe sejarah. Sejarah. Jadi katu ini apa, hari memperingati hari Hardiknas ini biasanya di sekolah-sekolah dorang, apa, melaksanakan upacara toh. Iya. Melaksanakan upacara untuk memperingati Hari Pendidikan Nasional. Iya. Nah, jadi memang pendidik-pendidik itu pe apa dorang bilang ya, apalagi sekarang tu di bidang pendidikan, iya, itu torang memang diperhatikan sekali oleh Apa dang? pemerintah. Dorang bilang memang semua sekarang tu pendidikan harus diutamakan. Pendidikan itu penting. Penting. Penting, harus ada pendidikan yang bermutu, iya, untuk seluruh anak bangsa harus sekolah. Tidak ada yang tidak sekolah. Tidak sekolah, toh? Harus. Namanya harus ada pendidikan kan, so era ada pendidikan berapa tahun? 9 tahun. Iya. Ada kalau umpamanya, kalau dulu kan torang SD, SD 6 tahun, SMP 3 tahun, SMA 3 tahun. 3 tahun. Jadi Karena ini pendidikan adalah pilar peradaban. Ki Hajar Dewantara toh, Dewantara, dia ada ajar bahwa pendidikan sejati menuntun segala kekuatan kodrat yang ada pada anak-anak kita. Jadi supaya anak-anak mampu mencapai keselamatan dan kebahagiaan yang setinggi-tingginya. Iya. Dengan apa? Pendidikan toh. Ini kok dorang bilang, kan banyak batanya, kiapa Hari Pendidikan Nasional ini torang, apa, rayakan setiap tanggal ini kote. Kalau menurut Utu da belajar, ada dengar kamari guru dia bilang dan waktu sekolah, ini Ki Hajar Dewantara pe hari, pe hari jadi. Ulang tahun. Jadi memang katu ya, torang juga selain itu torang kan apa dorang bilang, untuk apa ini torang mengenang. Mengenang. Torang pe apa pejuang-pejuang di bidang pendidikan. Ya, torang apalagi ini salah satunya Bapak Ki Hajar Dewantara. Jadi ini partisipasi semesta yang digaungkan sesuai dengan ini tema, bukan sekedar slogan tapi sebuah gerakan nyata. Jadi seluruh unsur bangsa, keluarga, sekolah, pemerintah, masyarakat harus bersatu toh. Iya. Bergandeng tangan, membangun itu pendidikan. Iya. Pendidikan yang bermutu. Jangan katu rupa torang tuh dong bilang, oh serta apa, duh, nyanda kok berpendidikan dia, so itu dia pe apa, dia pe kelakuan bagitu. Coba torang berpendidikan. Iya tuh, berarti torang juga ada dorang bilang ada terpandang di torang pe daerah. Iya. Torang pe lingkungan. Lingkungan. Jadi ini pendidikan kok ini bukan cuma tanggung jawab katu guru. Iya. Atau tanggung jawab pemerintah, toh? Iya. Tapi ini merupakan kerja bersama antara pendidik, peserta didik, keluarga, toh? Iya. Deng masyarakat. Jadi itu. Jangan katu kadang-kadang juga tuh umpamanya semua kelulusan-kelulusan. Kelulusan begini, aduh, ada orang lain, aduh memang gue, aduh guru-guru komang panen ini. Iya tuh, ada tuh begitu. Iya, Tin, dia bilang, aduh guru pe panen, kepa. Biar jo. Guru pe panen. Oh, lantaran semua lulus. Iya tuh, semua pi ambil raport. Mar sebenarnya katu itu tidak dipaksa. Tidak lagi. Dipaksa. Itu tergantung orang tua. Kalau nyanda juga guru-guru kok nyanda katu komo. Iya. Itu, tapi kalau ada orang tua katu dia mau berterima kasih kepada guru yang so didik depe anak, nah, sebenarnya itu ndak masalah. Iyo, dorang katu nyanda mau bilang depe tarif begini, ya. Nyanda, nyanda. Ada. Jadi terserah, terserah orang tua kalau mau kasih terima kasih, kalau nyanda, nyanda juga. Iyo, ndak ada jadi masalah. Kadang-kadang kok ada tuh begitu tuh. Nah, kalau bang mengeluhnya ndak usah kasih. Ndak usah kasih. Kan gurunya ndak mau marah. Nah, kan guru le mau tahan-tahan. Kan banyak orang tua yang berterima kasih dong kasih hadiah apa guru. Iyo. Jadi itu. Jadi ini pendidikan adalah investasi yang jangka panjang. Ada kan orang-orang tua begini, kita ndak bisa bikin kasih harta pa ngana. Iya. Tapi kita akan kasih harta yang supaya ngana sekolah setinggi-tinggi. Karena itu harta itu ndak bisa orang mau ambil. Mau ambil. Kalau budel, iya, orang tua pe harta, aduh, kobong semua ada mau bakalai kaka ade. Baku cabu. Mar kalau pendidikan, nyanda ada yang bisa mau rampas. Ngana tetap bawa terus, iya, selama ngana pe kehidupan. Iya tuh. Ngana akan menjadi terpandang. Iyo. Iya, kalau di apa, kalau ngana jadi umpama itu kok, kalau torang dididik dengan apa, anak kan pasti kan ngana pung pande. Iyo, betul. Iya. Jadi ngana gampang mau cari pekerjaan. Betul. Di pergaulan ngana luas. Ada kita pe tamang, ada pe tamang dia bilang begini, dia da pigi so sekitar 45 negara dia pigi. Bukan main. Kong kita bilang begini, aduh, bukan main. Kong dia bilang begini, kita nyanda, ndak mau kasih tinggal harta pa ta pe anak-anak. Iya. Se tinggal apa? Ta cuma bisa tunjuk ta pe foto-foto. Iya. Ini mama pernah pigi di sini-sini. Iya. Jadi kalau ngoni suka mau pigi, sekolah bae-bae. Sekolah bae-bae, dia bilang, kong kerja. Yang kita mau kasih pa dorang sekolah pokoknya. Iya. Pokoknya kita mau kasih sekolah sampai dorang sarjana, mau S2, S3, yang penting ta se sekolah. Betul. Dia pe sonce nyanda, ta nyanda mau kasih. Dia bilang begitu. Kalau S2, S3 ya ngana musti apa mai. Kalau es lilin biar jo ngana beli sandiri. Jadi ini peringatan Hardiknas 2025 ini menjadi mengingat bahwa pendidikan adalah fondasi utama, iya, bagi kemajuan bangsa dan hanya bisa terwujud jika seluruh elemen bangsa bersatu dan bergerak bersama. Itu. Betul sekali. Itu kan ini pendidikan kan luas kalau torang, iya, apa, torang melalui jo pemerintah kasih ini makan bergizi gratis. So, pemerintah suka torang pe anak itu dia pe otak cerah. Iya. Iya tuh, kalau makan kasihan torang. Bergizi. Kalau kasihan torang nyanda semua kalau kong pi sekolah, bagaimana lagi torang mau terima pelajaran? Mar kalau torang so makan yang bergizi, berarti torang pe menerima pelajaran itu memang apa, cepat dang. Jadi memang pendidikan itu diutamakan. Apa dang? Harus sekali. Harus. Jadi anak-anak harus sekolah. Iya. Tidak ada yang tidak sekolah. Tahu ada tuh anak-anak yang masih kecil-kecil kong so ja bajual-bajual, iya, apa. Kong dia tanya, "Hei, ndak sekolah ngana?" Iya. "Sudah, so pulang." Nah, jangan tuh, ndak sekolah ngana? So brenti le. Iya. Ya no, masih dalam usia sekolah. Jadi, iya, orang tua harus tetap, kita ja lia-lia dang tuh orang-orang tua yang cuma petani, tukang beca, pedagang, tapi depe anak sarjana ye. Iya, aduh, betul, no. Memang katu betul-betul dia katu mencari untuk kasih sekolah. Iyo, toh? Tapi ada anak-anak juga gara-gara putus karena sekolah karena ekonomi. Iyo. Faktor ekonomi. Iyo. Mar kalau sekarang kwa untuk mau bilang pas faktor ekonomi, beasiswa so ada di mana-mana. Itu, no, untuk Jadi kalau bermaksud, so nyanda ada alasan itu tuh. So nyanda ada alasan. Sedangkan sekolah-sekolah negeri banyak gratis, no bagaimana? Iyo, torang kan begini, umpamanya torang pe anak, torang ini nyanda mampu untuk menyekolahkan. Ada pemerintah setempat, lapor. Kan ada tuh, ada bantuan-bantuan dari pemerintah, iya, untuk sekolah. Nah, termasuk salah Kalau satunya orang yang beasiswa tidak mampu itu dikasih beasiswa. Iyo, jadi betul. Ada sampai ada SMA kok ada no, SMP. Iya. Dari ada, apalagi sekarang juga ada tuh PIP apa itu, ilmu tentang pendidikan itu, ada tuh bantuan-bantuan. Jadi sekarang katu bukan apa dang, pemerintah so banyak membantu, iya, untuk anak-anak. Apalagi anak-anak di usia sekolah. Apa dang? Iyo toh, samua di usia skola pemerintah suka samua skola supaya torang pe generasi berikut ini generasi yang memang berpendidikan. Ini oh, generasi Z ini, ini ada harapan dan tantangan untuk generasi Z yang lahir antara tahun 97 sampe 2012. Ah, itu. Toh? Dorang tumbuh di era digital. Iya. Jadi sekarang skola-skola kalo torang beli buku dulu ini, oh, dorang langsung ja lia di HP toh. Iyo. Ada di aplikasi ini informasi-informasi yang luas. Iya. Aduh, mo bilang ni anak muda apa lagi? Kalo torang dulu, aduh, musti pi cari di perpustakaan. Perpustakaan. Lagi. Musti pi lia ini. Iya, lain kali kalo mo pi skola lantaran abis doi, aduh, apa ini? Mo kurang bikin bodok pa orang tua. Ma, beso guru da suru beli, mo beli diktat. Iyo toh, padahal serta bilang, "Berapa so diktat?" "50.000." Ah, mama kase. Depe beso, "Mana tu diktat dang?" Padahal da pinjang tamang pe diktat. "Napa ini dang." Padahal kote sina da doi lantaran mo ba apa. Mar ya, so bagitulah sekarang. Sekarang serba gampang dang. Iya. Apa saja torang lia, mo lia di Google, apa bagaimana depe apa, depe atau ke perpustakaan. Bicara perpustakaan, sekarang perpustakaan so lebih modern. Sudah lebih bagus, iya. So gagah. Oke. Iyo. Ini so sampe 32 menit. Jadi torang pe topik hari ini, Hari Pendidikan Nasional. Dengan tema partisipasi semesta wujudkan pendidikan bermutu untuk semua. Ya. Jadi torang mau dengar dulu informasi yang berikut, kemudian tong baca SMS WA 082195835080, boleh juga komentar di TikTok, di FB deng di YouTube. Oke. Yo. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi. Dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi. Kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi. Kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton. Iya. Saatnya Utu deng Tin mo baca komentar, saran, masukan Anda. Topik hari ini tentang Hari Pendidikan Nasional. Iya, dan betul. Tema di Hari Pendidikan Nasional hari ini, partisipasi semesta wujudkan pendidikan bermutu untuk semua. Silakan Anda. Iya, silakan yang mo kase komentar, kase saran. Ini torang berbicara tentang Hari Pendidikan Nasional. Ini Utu mo baca dulu ato so, iya, ada di TikTok? Baca, coba baca. Ya, ini ada dari Erni. Slamat pagi, Baober, juga Tante Tin deng Om Utu. Slamat pagi, sahabat samua. Torang ini pendengar setia RRI, apalagi di Baober. Erni dari Talaut, bicara tentang Hari Pendidikan Nasional, pa torang kasiang juga sebagai orang tua kadang-kadang, aduh, merasa kasiang kepada anak-anak. Ada skola, mar depe gurunya nggak ada. Bagimana le kang ini? Kong serta tanya, cuma ada depe kepala skola. Sementara itu ada enam kelas. Bagimana kang? Mo bilang, apakah itu akan ditangani oleh kepala skola sandiri? Serta tanya, ya depe guru-guru, kote orang Manado. Jadi da pulang, pulang samua. Selamat Hari Pendidikan Nasional ne. Semangat. Bagimana, oke. Kasi udah mau belajar? Iyo, betul juga kang. Ada juga depe masalah-masalahnya itu. Iya. Dari ini Erni di Shalom Talaut. Damai di hati, slamat pagi Tante Tin, Om Utu. Yo. Baober di Radio Republik Indonesia tetap jaya. Ya. Hujan dan guntur tadi malam keras sekali, bikin takut mendengarnya. Dari Mas Enos, dokter AC mobil di Airmadidi, Minahasa. Oke. Ada dari Ceni Merai. Slamat pagi Om Tampan dan Bunda Cantik. Aduh, amper tapalisi itu sondo di blanga. Lantaran so talalu tahibur dengan Baober. Slamat Hari Pendidikan Nasional. Trima kase banya ne. Tetap semangat. Salam dari Rumah Makan Kei. Joy, en Joy kata di Talaut. Oh, iya. Kita ja makan-makan situ waktu di Talaut. Rumah Makan Kei dan Joy di Talaut. Kong setiap makang gratis. So ja malu kita ja pigi no. So itu le. Pernah tamang-tamang bilang, abis rapat, manjo ko buka sana, ngoni suka gratis, ngoni. Jaga tu orang da mencari. Apa berarti ini Rumah Makan Kei Enjoy di Talaut, depe makanan enak-enak. Iya. Terima kasih dari Ceni Merai kata di Talaut. Iya, ini selamat pagi Baober dari Radika Kiboi di Tuminting. Ya. Bicara pendidikan, harus ada kerjasama yang baik juga dari orang tua. Betul. Torang para orang tua ada grup kelas. Dan di situ semua orang tua murid terkumpul dalam satu grup dengan wali kelas. Iya. Waktu Paskah, tu wali kelas kasiang da umumkan tiap anak bawa dua kukis for ibadah. Dan ada satu orang murid terus lapor ke dinas. Padahal kasiang tu kukis for tu anak mo makan pas ibadah. Orang tua murid le kwa kadang terlalu lebay. Masa cuma dua kukis harus lapor ke dinas? Kalo ndak mo kase, badiam jo, ndak usah lapor-lapor. To itu kukis for depe anak mo makan pas ibadah Paskah. Apa depe orang tua ndak bapikir saat semua anak da bakunya, kong depe anak cuma bahaga? Iya. Mohon orang tua murid pintar juga dalam lihat kondisi apa tu guru da suru bawa. Ndak samua itu kategori pungli. Makase iyo. Terima kasih. Sebenarnya cuma dua biji le, kong for tu anak mo makang le. Iyo, for anak mo makang. Pe koncudu le ni orang tua murid. Ini ada Murni. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, topik yang sangat menyenangkan. Apalagi di daerah pa torang di Tondano. Buat anak-anak yang sekarang semua menghadapi perpisahan-perpisahan. Bicara tentang pendidikan nasional, ada pa torang, ta pe anak pe sekolah mo beking perpisahan. Dong kasiang itu mo beking rupa wisuda dang di salah satu gedung. Memang torang pe itu bukan tidak melibatkan pihak sekolah, tapi memang torang pe orang tua murid pe inisiatif. Memang di daerah laeng ada yang melarang. Mar pa torang kurang katu itu anak-anak pe kenangan, biar jo torang pe orang tua pe inisiatif sandiri. Iya to. Terima kasih, selamat Hari Pendidikan Nasional dari Murni di Tondano. Iya, ini selamat pagi Manado, pagi hari ini Baober dan Bapak Utu deng Bu Tin. Cuaca mendung. Selamat Hari Pendidikan Nasional. Selamat menyambut ujian akhir nasional untuk adik-adik siswa siswi SD, SMP, dan SMU. Gelar itu hanya di atas selembar kertas, tapi pendidikan manusia terlihat dari apa, behaviornya dan kebaikan orang tua sendiri. Iya. Semoga generasi smart ber-SDP sumber daya pendidikan terbaik untuk menunjang SDM sumber daya manusia lebih bermutu. Terima kasih. Amin, betul sekali. Dari Siska di Minut. Ya. Tunggu ada di TikTok dulu. Yo. Dari Hardelin Bawatong. Pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu. Selamat pagi. Selamat Hari Pendidikan Nasional. Yo. So nda ada anak baskola. Makase, oh, so nda ada anak baskola. Kalau kita anak so nyanda, mar cucu ada. Kalau Utu pe anak dua masih baskola. Iya. Ini ada dari Mas Arif. Selamat pagi, Baober. Tabea Tante Tin deng Om Utu. Cuma mo bilang kwa, ini jalan SBY atau jalan Soekarno di Maumbi yang rei-rei ini kantor bupati dang. So semakin parah depe jalang no. So banya skali lubang. Dapa lia pemerintah cuek no. Apalagi ujang-ujang bagini, so lebe banya itu lubang. So musti hati-hati. Tolong kwa pemerintah kata tindak lanjuti akang, beking akang tu jalang. Oke, dari Mas Arif. Iya, ini. Selamat pagi Om Utu dan Tante Tin. Bicara Hardiknas hari ini paling tidak mencapai pendidikan bermutu ke depan menjadi tanggung jawab torang samua dari Pak Sagai di Bitung. Oke, betul. Ada Samuel. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang pendidikan, apalagi sekarang Hari Pendidikan Nasional, memang katu pendidikan itu bukan cuma tanggung jawab dari seorang guru. Atau ka apalagi dia pergi ke sekolah. Walaupun dia pergi sekolah, tapi tanggung jawab juga masih ada melekat pada orang tua. Terima kasih nih. Selamat Hari Pendidikan Nasional dari Bapak Samuel. Oke. Ini pagi Tante Tin deng Om Utu, sehat selalu. Samudra Tondegesan Lorong Atas hadir. Semangat anak-anak sekolah karena nenek moyang kita bukan seorang guru, tapi seorang pelaut. Hati-hati di laut, sebab ikang masih mahal. Ada dari Julianti. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat dari Talaut kata. Semoga semua yang dapat mendengar ada sehat-sehat. Selamat Hari Pendidikan Nasional. Maju terus pendidikan di Indonesia. Oke. Ya, shalom, Baober. Semangat, Tante Tin deng Om Utu. Yo. Selamat Hari Buruh, tanggal 1 Mei. Selamat Hari Pendidikan Nasional, tanggal 2 Mei. Ya. Pendidikan adalah tanggung jawab seluruh rakyat Indonesia. Terima kasih dari Ibu Mone di Mokupa, Tombariri. Terima kasih. Ada dari Ratna. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Bagus sekali ini, apa, ini topik hari ini tentang pendidikan nasional. Apalagi kita salah seorang guru di Tondano. Mar memang katu, torang guru belum jadi PNS. Ya, biasanya kalau bicara belum PNS, kadang-kadang juga itu torang pe honor ja terlambat. Mo bilang akang kang, jang ko ja kase terlambat lantaran torang ja kase pendidikan for anak-anak, nyanda ja badusta. Kadang-kadang juga dorang ja dusta tanggal 2 so mo dapa, ya tanggal 22 belum. Terima kasih. Oke, ini dari Ibu Alia di GPI. Selamat Hari Pendidikan Nasional, semoga guru-guru pe kesejahteraan lebih diperhatikan. Ya. Apalagi guru-guru di Dinas Pendidikan Kota Manado yang depe tunjangan sertifikasi selalu terlambat dan ditunda-tunda oleh oknum-oknum di dinas. Sama deng tadi. Terima kasih, Baober, sama deng tadi, dang. Sama deng tadi, dang. Bilang tanggal 2, tanggal 22 kita belum dapat. Iya. Ada dari Ferina Yakob. Tabea, Tante Tin deng Om Utu, selamat Hari Pendidikan. Pendidikan paling utama itu dari rumah. Mama deng papa se kurang main jo tu HP. Ja kontrol tu anak-anak blajar. Jang anak deng mama sama-sama sibuk deng HP. Salam dari Tondano. Oke, dang. Ini, selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat dari saya, Opik. Yo. Kita cuma mo sampaikan ada tu skola SD di lorong pa kita. Dorang tiap kalo ada kegiatan-kegiatan, rupa yang nda harus mo bekeng, dorang mo bekeng. Kong serta itu, dorang mo bebankan pa murit-murit. Apalagi mo beking acara makan-makan. Selalu dorang mo tentukan depe menu yang harus murit-murit mo bawa. Iya. Dalam hal ini kasiang, kalo murit-murit yang kurang mampu, dorang pe orang tua mo bagimana kasiang? Ada le, dorang pe orang tua kurang bole mo bautang. Terima kasih, salam sehat. Terima kasih. Itu nyo, Jadi ada dari Romi Cole. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Pagi juga. Cuaca dapa lia somu-somu, kang. Mudah-mudahan Tante Tin deng Om Utu nda somu-somu, ne. Semangat terus, Tim Baober. Selamat Hari Pendidikan Nasional. Iya. Oke. Ini, mat pagi, shalom Ibu Tin, Pa Utu yang setia duduk di studio. Jangan lupa minum air banyak, ne. Ya. Cuaca di Talawan mendung. Kong soal pendidikan ini, mari torang sukseskan. Sekarang kita berusaha se nasehat ini cucu, ada 10. Ya. Selalu kase inga dorang pe mama, jangan mo skola ne, jadi peran torang oma-oma, opa-opa, turut andil. Ini cucu-cucu. Makase, Baober. Mat pagi, Hardiknas dari Bu Siska di Talawan. Iyo. Oke. Oma-oma, opa-opa lagi harus berperan. Peran, betul, no? Ada Andreas. Selamat pagi, Baober. Tante Tin deng Om Utu. Aduh, sekarang, kang, bicara pendidikan, apalagi sekarang so mo penamatan-penamatan, deng juga ada penerimaan baru. No, mo bilang tadi rupa Om Utu bilang, guru-guru so mo dapa ini. Apalagi sekarang kalo bunga-bunga so bertumbuh bagus, ya, skola so mo punung deng bunga, deng sasapu lidi. Terima kasih dari Andrea. Ini, selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin, Om Utu. Salam sehat. Semangat di udara, maaf luar topik. Tante Tin, Om Utu, torang petani, dapa sayang kasiang. Torang tanam rica, serta mahal dorang bataria. Skarang kita banting setir, batanam nilam. Dia pe biaya batanam mahal, mahal. Bayar orang kerja mahal. Setelah panen, dia pe proses sampe dapa hasil minya, samua barasa doi. Kong skarang harga minya turun, harga mas nae. Kalo so bagini, apa kata dunia? Tante Tin, Om Utu, mo bilang kwa itu orang Paso yang jaga badengar Ba Ober pe banya karu. Banya kata skali. Salam buat dorang samua. Yo. Bagitu jo ne, ini sementara bapanen nilam. Waduh. Sementara bamomasa mo kase makang 10 orang yang sementara bapanen. Bapanen. Bagitu jo deng orang Paso, Tanta Seska, Uni Balasanger. Oh, Tanta Seska. Tuhan Yesus memberkati. Iya. Salam untuk pendengar-pendengar Ba Ober yang ada di Paso, Paso, ne? Bagitu, Tanta Seska. Iya. Satu orang batanang nilam, samua baku iko. Maka produksi jadi banyak. Banyak. Harga turun. Harga turun, no? Iya. Mar memang katu depe minyak, depe wangi bobou sampe di studio Ba Ober. Ini di TikTok dari Frankie Gosal. Yo. Selamat pagi Om Utu deng Tanta Tin, semangat terus di acara Ba Ober. Oh, iya. Oke, ada dari pendengar setia. Tabea Ba Ober. Yo. Selamat memperingati Hari Pendidikan Nasional buat semua insan pendidikan. Sehat-sehat jo ne samua. Terima kasih. Yo. Oke. Selamat pagi Tanta Tin yang manis sama Utu yang so ganteng. Semangat terus, semakin jaya RRI. Cuma mengucapkan selamat Hari Pendidikan Nasional. Tadi dengar gara-gara bawa kukis dua biji, so lapor, apa, Phil mantan Kepsek bawa kukis itu ndak jaga hari-hari kata, cuma hari tertentu. Tapi sampai so purna bakti, ndak pernah orang tua melaporkan ke dinas gara-gara kukis itu. Tergantung sekolah itu. Hadir terus dari Tamara, iya. Betul sekali. Ada dari Teti, semangat. Ba Ober, selamat Hari Pendidikan Nasional. Ada Prisa Jurni juga, selamat Hari Pendidikan Nasional, kata. Oke. Iya, dari Fran di Dewan. Tabea Om Utu, Fran sekali itu. Iya. Deng Tanta Tin. Ini Hardiknas. Tu ungku-ungku deng inci-inci, kalu so klar apel, boleh pigi di rumah-rumah makang, karna ini hari jadi to, kiapa ngana pe doi. Iyo, apalagi apel kong sumu-sumu bagini, Tin. Aduh, gargantang tabuka ini. Ini ada dari Aiki 9. Iya. Selamat pagi, Tanta Tin deng Om Utu. Pagi juga. Mo tanya dang. Apa do? Iyo, so kamu bilang nyanyi batanya? Kamu nanya. Adakah info beasiswa untuk anak dari orang tua PNS atau P3K? Soalnya di kampus susah dapa beasiswa kalau orang tua yang ASN. Iya, memang. Cuma anak-anak yang kurang mampu. Kurang mampu to biasanya. ASN juga, tapi ada juga ada anak-anak yang ada keterangan yang tidak mampu. Iya. Selamat pagi, Tim Ba Ober. Selamat Hardiknas. Semoga generasi sekarang dan yang akan datang semakin sadar pentingnya pendidikan dibarengi akhlak yang baik. Iya. Juga tak lupa selamat Hari Buruh kemarin. Semoga kesejahteraan buruh diperbaiki oleh pengusaha dan pemerintah. Amin. Amin. Terima kasih dari Sumompo. Ini, selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Dari Pak Hans Mumek, 12. Orang Kanonang hadir. Selamat Hari Pendidikan Nasional. Selama kita hidup, kita tetap belajar. Terima kasih. Cuma isu itu jo ne tu mo bilang, catu mawoi, cakuman. Catu mawoi, camelep. Dari Pak Hans Mumek. Betul sekali. Di TikTok langsung mati ulang, mati. Ada dari mati. Ima, selamat pagi, Ba Ober, Tanta Tin deng Om Utu. Bicara tentang pendidikan nasional, memang katu, bukan bicara apa, tapi pemerintah sudah memperhatikan torang pe pendidikan, apalagi pendidikan di masa anak usia sekolah. So itu buat torang pe orang tua, kalau memang tidak mampu untuk kase blajar pa anak-anak, kase maso di skola dang. Iyo to, terima kasih. Selamat Hari Pendidikan Nasional dari Ima di kampus. Iya, ini. Tabea Ba Ober, Tin, Utu, Tomohon matahari malo-malo, cuma bahoba. Iya. Jokowi, selamat Hardiknas. Semoga ganti menteri, tidak ganti lagi sistem pendidikan, supaya guru-guru deng murid-murid ndak bingo-bingo. Betul. Tumben, baru ini Bu Jokowi bakomen kong bagus. Jokowi. Jokowi. Tumben. Ada dari Nona Yulita Rompas. Selamat pagi, Ba Ober, Tanta Tin deng Om Utu, cuaca di Kiniar Tondano cerah. Cuma mo bilang, selamat Hari Pendidikan Nasional untuk semua, Tanta Tin deng Om Utu, salam sehat. Oke dah. Iya. Selamat pagi, Baober, Tanta Tin deng Om Utu. Pendidikan penentu masa depan manusia, siapapun dia. Oleh karena itu, agar masa depan kita jangan tinggal mimpi, kita harus sekolah. Terima kasih. Terima kasih. Ada dari Arifandi. Selamat Hari Pendidikan Nasional. Semoga bully-bully di sekolah berkurang, dan ada undang-undang yang tegas untuk menindak pelaku-pelaku bully di sekolah. Semoga guru honorer di perbatasan atau di daerah terpencil dapat perhatian lebih dari negara, teruntuk perubahan gaji dan kesejahteraan. Iya. Oke. Selamat pagi, Baober. Semangat terus, Baober. Selamat Hari Pendidikan Nasional dari Alce Sumampo di Tanggari. Sumampo di Tanggari, kata. Ada Lisha Tampi. Selamat pagi, Tante Tin. Iya. Salam sehat, ne. Selamat Hari Pendidikan Nasional. Cuaca di Tondano kata sementara ada mendung-mendung. Semoga pendidikannya ndak sama dengan cuaca mendung. Selamat pagi, Baober. Semangat, Tante Tin deng Om Utu. Selamat Hari Pendidikan Nasional. Ya. Mantap skali ini topik. Zaman sekarang masih ada orang tua yang ndak peduli dengan anak pe pendidikan di sekolah. Ini anak so kelas enam masih malas pigi sekolah. Bahkan ujian semester genap pun ndak iko. Karena mungkin ndak tahu. Bagaimana jo dia mo iko ujian akhir sekolah kalau ndak sekolah-sekolah? Padahal so kelas enam. Ya. Dengan si anak penerima beasiswa, mar malas skali pi sekolah. Iya. Itu jo dari orang tua, no. Betul. Heeh, kapala orang tua kase biar dia nimau sekolah. Selamat pagi, Baober, dari Boy Boboy. Iya. Tante Tin deng Om Utu, selamat Hari Buruh kalamaring tanggal 1. Dan selamat Hari Pendidikan Nasional yang sekarang tanggal 2. Dari torang orang Tomohon hadir, cuaca matahari masih malo-malo. Iya. Oke dah. Pagi Baober, Om Utu, Tante Tin, jaya selalu program Baober, from Denny Sumampo. Yo. Jumat berkah, Jumat bermakna. Selamat Hari Buruh 1 Mei, semoga para buruh semakin sejahtera. Selamat Hari Pendidikan tanggal 2, semoga pendidikan semakin membentuk karakter, ulet, tekun dan pantang berjuang untuk torang masyarakat, supaya semakin sejahtera dan boleh memberikan kemajuan bagi daerah dan bangsa kita tercinta. Semangat dan maju terus pendidikan di Sulawesi Utara dan nasional. Terima kasih, Tuhan memberkati. Terima kasih. Dari Alexa. Selamat pagi, Baober. Pagi, pagi. Tante Tin deng Om Utu. Senang skali torang kalau lia anak-anak ja pi sekolah. Apalagi torang ja tabayang dulu torang ja pi sekolah, kang. Mar sekarang tu pendidikan katu bukan bilang so beda. Sama jo, namanya pendidikan sama. Satu tambah satu masih tetap dua. Kecuali dua tambah dua, ada yang ampa, ada yang lima. Terima kasih. Iya, selamat pagi Baober. Salam sehat selalu untuk Om Utu, Tante Tin. Yo. Dari Alex Pandi di Morotai. Kalau mau jujur, sebenarnya pendidikan di zaman ini sangat berkualitas, baik dari sarana dan prasarana. Guru-guru yang rata-rata bergelar S1, S2, bahkan ada yang sudah S3. Berarti dari sisi kualitas sudah sangat siap. Tinggal para siswa mau memanfaatkan kesempatan ini dengan baik. Ya. Jangan buang-buang waktu, karena pada akhirnya sistem pendidikan yang menentukan segalanya. Ya. Karena setiap kali mau melamar kerja di Indonesia, selalu syarat utama ijazah. Jadi harus sekolah dan belajar. Terima kasih Om Utu, Tante Tin. Terima kasih. Sukses selalu. Ada dari Gali. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Dari Gali di Tondano. Bicara pendidikan, masih beda torang deng dulu. Apalagi ini tentang tata krama. Kalau dulu, torang pe guru masih jao, torang so basambunyi. Torang bukang apa, bukang tako, tapi torang kan ini hormat. Hormat pa torang pe guru. Mar sekarang, Om Utu deng Tante Tin jo tu lia sandiri. Ini, selamat pagi Tin deng Utu. Dari Bitung. Gali. Mendung, dapa lia so mo hujan. Tapi tidak membuat anakku malas dan pantang mundur ke sekolah. Ya. Dia bilang mo siap iko upacara Hardiknas. Semangat anakku, Kenly Moniung, dari Jermon di Bitung. Ya, dari Abed. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, selamat Hari Pendidikan Nasional, e. Betul no tu Om Utu da bilang tadi tentang mo beli diktat. Kalau dulu, aduh, torang mo, dengan alasan selalu mo beli diktat, mo beli apa. Mar sekarang sama jo no. Ada anak-anak juga dengan alasan itu supaya dorang boleh dapa doi. Terima kasih, baku sedu katu ne. Iya. Ini selamat Hardiknas, khusus penamatan SD, SMP, SMA kase berhenti jo. Cuma pemborosan, kecuali sarjana. Ya. Jangan cuma pikir-pikir kesejahteraan dan harus dibarengi kinerja. Dari orang Minahasa Utara. Oh, memang itu ada juga, ada yang suka, ada yang apa. Iya. Ini, shalom, selamat pagi Tin deng Utu dan semua fans Baober di mana pun berada. Selamat Hari Pendidikan Nasional dari Jerry, Airmadidi. Yo. Semoga pendidikan di Indonesia tidak dipengaruhi oleh warna partai politik berkuasa. Partai A berkuasa, warna pagar sekolah berubah jadi warna partai A. Dan semoga torang pe pendidikan tidak direcoki oleh kisruh politik, ya, agar kualitas pendidikan semakin baik. Makasih Tante Tin deng Om Utu, sehat selalu. Terima kasih. Ada Weni, "Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin, selamat Hari Pendidikan Nasional buat torang pe anak-anak didik, marijo torang baskola katu dengan bae-bae, agar supaya ngoni pe cita-cita bisa lebe tercapai." Terima kasih dari Weni di Minahasa Utara. Oke, memang kalau pendidikan katu memang diutamakan. Iya, semua. Kalau nyanda, torang setengah mati juga, torang mo suka, umpamanya ada cita-cita kan, suka cita-cita pe tinggi, setinggi Gunung Klabat. Nah, yang penting jangan gunung meletus. Oke. Oke, dang. Waktu yang memisahkan kita. Sekian Baober untuk pagi ini. Dan terima kasih kebersamaan Anda di Radio Kasih, Radio Basar, RRI Digital, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan di dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.